من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، طبتم جميعا وطاب ممشاكم وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا. فالله جل وعلا أسأل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى الذي خلقني وخلقكم وجعلنا مسلمين وجعلنا من خير أمة أخرجت للناس، أسأله جل في علاه أن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Alla, ko kanko ɓuri hanndude ko yettaa kon fow, du'anoo ɓurɗo moƴƴude tageefo ngon fow, o tagi ko o tagi kon fow, tawi ko oo ɗoo ɓurani mo, o wi'etee ɗoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O inni, si a juuli e makko nde wootere, Alla juula e maa nde laabi 10. Si a juuli e makko nde laabi 10, Alla juula e maa nde laabi 100. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hutuba an on ko yiilotoo ɗoo, mawduu on ko yimɓe 10 maa noogayo, no tan on permetiri o jantotoɗen ɗoo ɓe Alla huɗi. Alla o inni o huɗi ɓee ɗoo. Si tawii non Alla huɗii goɗɗo, ko wi'etee kuddi ko woɗɗintineede e yurmeende Alla, naɓee e kuddi Alla, woɗɗintinee aljanna, naadee e yiite jahannama. Yo Alla dandan en